Banyak. Anak buah dari sisi bos perempuan, anak buah dari sisi bos laki-laki. Nah, malam dia, tiga karyawan lima, karyawan itu, karyawan itu, karyawan itu. Asli, Pak. Pemerintah itu. Pemerintah itu.